แต่ว่าบ่เคยเชื่อวันตายเนาะ พระประจำวันเกิดจังซี่เขาก็เอามาขาย ขายดีๆ ยิ่งมีการปั่นกระแสโฆษณาเข้าไป อุ้ย คัก ถือว่าพวกเฮาสิเฮ็ดพระประจำวันตายไว้นี่นะ เนาะ มีไผซื้อให้กูบ่หนอ ผู้ใดสิตายวันจันทร์ องค์นี้นะ ไผสิตายวันอังคารก็องค์นี้ สีนั่นสีนี้ เนาะ เห็นบ่ซั่น หยังเขาเอิ้นหยัง ปางนั่นปางนี่นะ ปางแปลว่าท่าเด้อ แปลว่าท่านั่งก็แม่น ท่าสมาธิ ท่ารำพึง ท่าเอี้ยวโตก็มีเด้ซุมื้อนี้ อุ้ย ปางประจำวันหยังหนอ ปางเอี้ยวตัว เขาเฮ็ดพระปางเอี้ยวตัว นั่นแหละ เขาจะอ่านมาว่า ต่ออันการทัศนาเมืองพาราณสี หรือมคธแคว้นนี้ จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราตถาคตจะได้แลดู เพิ่นย่างออกมาจากหน้าผา เพิ่นเลยเอี้ยวโตเบิ่ง นั่นแหละ เขาเอาโตนั้นแหละมาเฮ็ด โอ้ ผลิตรุ่นใหม่ขึ้นมา ปางเอี้ยวตัว เฮ้ย หาเฮ็ดตัวที่ นั่นแหละ ยังมีความเห็นว่าสิดลบันดาล ยังมีความเห็นว่าพุทธเจ้าสิดลบันดาล เพิ่นถิ่มมาเบิดความร่ำความรวย ขุมทรัพย์ทั้งสี่ ถิ่มมา ความเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ถิ่มเบิดเลย มานอนกลางดิน มาอยู่ตามฮ่องไม้ ภูเขา ถ้ำ เงื้อมผาต่างๆ เพราะสินำความจริง เห็นบ่ เพิ่นเฮ็ดหยังที่ฝืนมนุษย์โลกออกมา เห็นบ่ จังซั่นตั๊ว เพราะหยัง อยากให้คนรู้ความจริง เพิ่นปฏิเสธสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นปฏิเสธพระเจ้า ปฏิเสธเทพเจ้า ปฏิเสธหมู่พรหมทั้งหลายว่าดลบันดาล ปฏิเสธเบิด พญานาคดลบันดาล ปฏิเสธทั้งเบิดเลย เพื่อจะให้เข้าถึงความจริงว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม กระทำสิ่งใดย่อมได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป แต่ตราบใดที่เฮายังบ่วางตัณหาและอุปาทาน เฮาก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่กับวัฏฏะแบบนั้นแบบนั้น เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปใหม่ พอสิได้เป็นสัตว์เดรัจฉานก็เป็นไป บางคนก็เป็นหมู เป็นหมา เป็นงัว เป็นควาย เป็นงู เป็นตั๊กแตน เป็นแมงบ้ง เป็นหีด เป็นแมงอีด แมงระงำ กบและฮวก ให้คนกินไป